Tuo kom afke. Fale. Kom pran ma ngan. Kai. Kai. Nemrod. What a happy birthday we wish you. Happy birthday, Nasha, Nasha. Oh, happy birthday, Nasha. Emo, oh, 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 Happy birthday. Happy birthday. Tapos na. Eh? Oasr ma kom fahk met liki kuht som? Oasr ma kom fahk nuh sesr met liki kuht som? Palake Preston luhn America. Ma kuht ac som re ma. Nga siyuck oasr ma. Wow. Happy birthday. Lo, ma luhlahp. Wacngihn God ke moul lasr kwewa ke kuht ohsun. Wacngihn ma nga ye, nga ye limekohsr. Limekohsr. Yes. That na fohs. Ye inge limekohsr, inge na lwen na upac ahkfuhlwact ye inge limekohsr. Elah muhta israsr singucul te, oraclah sie party luhlahp. Kom mahtuh luhk uh. Kai. Wacngihn ma nga sifilpac. Isi lal na kap sifilpac. Papa sifilpac. Kai. Kahsruh ye. Atuh kahlwem lah ma happy birthday ko wi. Nga lah fimol. Take happy birthday ko wi mihsenge. Muhtahl ngal na keriyak, muhtahl el fuhkah. El tohkohsraht ma lasr an. Singucul tae tuhkuh kon muhta e. Singucul tuhkuh kon tae muhta e, ma. Wow. Kal. Kal, sa wi kal. Wala la talan. Right, kal. Kal out. Yeah, ma wi kal. Tae kuht ac som ma kuht man salak lah. Muhtahl ke dia lah. Eh, fin tuh sa fohlohk ke Farasi paun e usiam. Amen. Kom tiac, kom tiac tuhlak soko barbecue nga na kom muhta.